The difference from all the religious leaders and the difference from group leaders and NGO leaders of here. This is your office. Actually, this office, your office represents entire department, particularly Department of Home directly take care of this office. So all the implementation comes from Department of Home. So the other day evening I got it. So within a short period of time, it became kind of a little simple and humble. I'm really sorry. Within this short notice, whatever we could do, we did that. We appreciate for your visit. Thank you. First of all, I would pay deep obeisance to His Holiness the Dalai Lama, and I congratulate Honorable Shrimati Rinchen Lhamo ji, who is member of National Commission for Minority Ladakh, for appointing the member a few months back. I also welcome Honorable Shrimati Rinchen Lhamo ji to this Tibetan settlement. And Shrimati Rinchen Lhamo ji has worked as BJP state president of Mahila Morcha Bali in the past. I, on behalf of all the Tibetans, appreciate Shri Rinchen Lhamo ji for officially visiting Tibetan settlement Seattle campus to spread awareness of various social, educational, and economical upliftment and discuss problems and grievances of the minority Tibetan peoples who are residing in Ladakh UT. In the past, Honorable Lieutenant Governor Shri R.K. Mathur ji also blessed the Tibetan society and settlement. Member of Parliament Shri Jamyang Tsering Namgyal has also visited Tibetan settlement and listened to the grievances of the Tibetan people who are represented here, all the leaders. And not just this, Honorable Advocate Shri Tashi Gyaltsen sir, Chief Executive Councillor, has also blessed the campus and had interaction with the Tibetan leaders and the Tibetan people living in Ladakh UT, and trying to find all the ways to redress the problem of the Tibetan people. I take this opportunity to sincerely thank the Government of India and UT government in particular. Without taking much time, I once again welcome Honorable Member of National Commission for Minority, Shrimati Rinchen Dolma ji, to this Tibetan settlement. Thank you very much. Thank you. Thank you. Next, address the gathering by Honorable Member of National Commission for Minorities, Shrimati Rinchen Lhamo ji. གངས་རིའི་ར་བས་བསྐོར་བའི་ཞིང་ཁམས་སུ། ཕན་དང་བདེ་བ་མ་ལུས་འབྱུང་བའི་གནས། སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་ཡི། ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་བར་དུ་བརྟན་གྱུར་ཅིག། ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ང་ཏང་ལ་དྭགས་ལ་གནས་ཏེ་ཡོད་ཀ་ནེ། དེ་ནེ་བོད་མི་ངོས་ནེ་ང་ཏང་CRO་གཙོས་པའི་དེ་ནེ་ཀ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ཀ་ནེ། ཨེག་ཟེ་ཀེ་ཊིབ་ལྷན་རྒྱས། འགོ་པ་མེམ་བར། དེ་ནེ་ཚོགས་པ་སོ་སོའི་དབུ་སྐྱོང་ལྷན་རྒྱས་དང་ཨེཌ་མི་ནིས་ཊྲེ་ཤན་ནི་ང་ཏང་དབུ་སྐྱོང་ལྷན་རྒྱས་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ། དེ་རིང་ངི་ཀ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་འཛོམས་ཏེ་ཨིན་ཊེ་རེག་ཤན་ཆ་ཅེས་སི་སྐབས་ཐོབ་ཅེས་པ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ན་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡིན། དེ་ནེ་Government of India་ཕྱོགས་ནེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་National Commission for Minorities་ང་ཏང་གྲངས་ཉུང་མི་རིགས་གུན་ནི་མི་ནོ་རི་ཊིས་ཨིན་ན་གུན་ནི་དེ་ནེ་དོན་སེ་ཕི་ཡ་ང་ཏང་Government of India་དེ་ནེ་ཆོས་རིག་དྲུག་གི་ནང་ན་མེམ་བར་རེ་རེ་ནེ་ན་མཛད་དུག། ཀ་རི་ནང་ན་ང་ཏང་མུས་ལིམ། ཁྲིས་ཅན། སིག། དེ་ནེ་བུ་དིསྚ། པར་སི་དང་ཇེན། དེ་ནེ་ང་ད་ལན་དེ་ནེ་བུ་དིསྚ་མེམ་བར་རེ་ཚུལ་ལ་དེ་ནེ་Government of India་ནང་ང་ཏང་གྲངས་ཉུང་མི་རིགས་སི་ཐུགས་སྡེ་ཚུལ་ལ་ན་ཐུགས་སྟེ་ཨིན་ལེ། དེ་སོང་པ་སང་དེ་ནེ་རྒྱ་གར་གང་མེ་ནང་ང་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ནང་པ་མི་རིགས་ཡོད། དེ་ཚང་མའི་དཀའ་ལས་སྟོན་ས་ཅི་ཡོད། དེ་ནེ་མེ་ཇོ་རི་ཊི་གུན་ནི་ཐོག་ན་ང་ཏང་མི་ནོ་རི་ཊི་གུན་ནི་ཀ་མགོ་གནོན་ཆ་མི་རུག་ག་སུ་ཞིག་ག་ང་ཏང་དཀའ་ལས་ཅི་རིགས་བྱུང་དུག། དེ་ཚང་མ་སེལ་ཐབས་ཅོ་ཅེས་དང་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་Government of India་སི་སྐིམས་ཡོད། འཆར་གཞི་སོ་མ་སོ་མ་མ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། དེ་ཚང་མ་འདྲ་འདྲ་དེ་ནེ་ང་ཏང་གྲངས་ཉུང་མི་རིགས་གུན་ཚུགས་པ་ལེབ་ཐོབ་དུག་ག་ཐོབ་པ་མི་རུག། ཐོབ་དུག་ག་མི་རུག། དེ་ཚང་མ་དེ་ནེ་ལྟ་རྟོག་ཅོ་ཅེས་སི་དམིགས་ཡུལ་ནང་མཉམ་པོ་ཨི་ཀོ་མི་ཤན་བོ་བཙུགས་ཏེ་ནོག། དེ་སོང་པ་སང་དེ་ནེ་ཨི་སང་སྔོན་ལ་དང་པོ་ལ་དྭགས་སི་གཟིགས་སྐོར་ཅོ་ཟ་ན་དེ་ནེ་ང་སི་རིབ་ཌིས་ཊྲིཀྚ་ཉིས་ཀ་ནང་ཡུ་ཊི་ཨེཌ་མི་ནིས་ཊྲེ་ཤན་ནང་མཉམ་པོ་ཐུགས་ཏེ་སོང་པིན། ཀི་ང་ཏང་གྲངས་ཉུང་མི་རིགས་གུན་ནི་ཕི་ཡ་དེ་ནེ་Government of India་ཙམ་ཞིག་སྐིམས་ཡོད། དེ་ཚང་མ་ཨིམ་པི་ལི་མེནཊ་དུག་ག་མི་རུག། མེད་ན་ཙམ་ཞིག་སྐིམ་ཨིམ་པི་ལི་མེནཊ་ཅོས་ཏེ་དུག། ཙམ་ཞིག་མ་ཅོ་འ་དུག། ད་རུང་ཅི་ཅོ་གོས་ཤེས་དུག། དེ་ཚང་མ་ཧ་གོ་ཅེས་སོང་པིན། ཡང་ད་ལན་ཡོང་ཟ་ན་དེ་ནེ་བརྩོན་འགྲུས་སྤེར་ན་བོ་ཅོས་པིན་ཀི་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ལ་དྭགས་སི་ནང་གྲངས་ཉུང་མི་རིགས་ཡོད་ཚང་མ་སྐལ་ལ་གུན་མི་གྲངས་སི་ང་ཏང་མི་མང་སི་ཐུས་མི་གུན་ནི་ཞལ་ན་ང་ཐོས་ཐུབ་ན་མི་མང་ཚང་མའི་སྐལ་ལ་སོ་ཧ་གོ་ཐུབ་ཅེས་རག་བསམ་སྟེ་དེ་དམིགས་ཡུལ་ནང་མཉམ་པོ་ད་ལན་མཇལ་ཏེ་ཨིན། ཡང་ང་ཨི་ཀ་ཡོང་སང་སྔོན་ལ་དེ་ནེ་ལྡི་ལི་ནང་ང་ཏང་His Holiness Dalai Lama་སྐུ་མདུན་ནི་ཅིཕ་བེ་རོ་ང་ཏང་དོན་གྲུབ་ལ་བཞུགས་ཏེ་དུག་པིན། སེ་ཀྲེ་ཊ་རི་ཅིཕ་བེ་རོ་ཁོང་ལ་ངས་ཞུ་བ་ཕུལ་པིན། ང་ཏང་ཊི་བེ་ཊན་སེ་ཊལ་མེནཊ་ནང་མཉམ་པོ་ང་ཐུག་ཅེས་རག་ཟེར་ཏེ། དེ་ནེ་དེ་མན་པ་ང་རྒྱ་གར་རི་གང་བོ་ཡུལ་ཅིག་ག་ཆ་ཟ་ནང་ཁོང་ལ་ང་ལ་ངའི་ལོན་ཟེར་ཏེ་དེ་ནེ་ཊི་བེ་ཊན་ཀ་རུ་ཡོད་ནང་ཁོང་ནི་ཁོང་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་ང་ཏང་རོགས་ཤིག་ཕུལ་ཐུབ་ན་སུའི་ཁོང་ནི་ཅི་སྐལ་ལ་ཞིག་ཡོད་ནང་དེ་གུན་ནན་ཐུབ་ན་ང་ ང་རང་བདེ་མོ་ཚོར་ཅེས་རག་ཟེར་ཏེ་ཁོང་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་ང་རྒྱ་གར་རི་ཡང་ཡུལ་ཁག་ཀ་རུ་ཆ་ནང་དེ་ནེ་ཁོང་ལ་ཞུས་ཏེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཊི་བེ་ཊན་གུན་ལ་ཀ་ལོན་ཕོད་བཅུག་སྟེ་དེ་ནེ་ཁོང་ནང་མཉམ་པོ་ཐུག་ཅེས་ཟེར་བརྩོན་འགྲུས་པོ་ཤང་ཅོ་ལེ། དེ་སོང་པ་ད་ལན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ནང་ད་དམིགས་བསལ་ཅོས་ཏེ་དེ་ནེ་དེ་ཡང་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ནང་པ་གུན་དང་དེ་ནེ་བོད་མི་གུན་ནི་ནང་ང་འབྲེལ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་མ་ནེ་གཞན་དང་མི་འདྲ་བ་ཞིག་ང་ཏང་སྔན་མ་ནེ་ཕར་ལ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ནེ་ཏཱ་ལའི་བླ་མ་སྐྱབས་མགོན་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་མཆོག་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཚང་མའི་དབུའི་གཙུག་ཏོར་སོགས་ང་ཏང་ཚང་མའི་ཡོད་དེ་མེད་དེ་བཞུགས་ཏེ་ནོག། དེ་ནེ་ཁོང་ནི་དེ་ནེ་ང་ཏང་བོད་མི་གུན་ལ་ཀ་ཟུག་སྐལ་ལ་ཞིག་ཡོང་ན་དེ་ནེ་ལ་དྭགས་པ་ཞིག་གི་ཚུལ་ལ་ངེ་ཅེ་སྐལ་ལ་པོ་སེལ་ཐབས་ཆ་མ་ཉན་ན་ནང་ང་ཞ་རང་ གོ་མི་ཆོད་ཚོར་ར་རག། ང་རང་ནང་ང་རང་མི་ཙོགས་ཚོར་ཅེས་མི་རག། གལ་ཏེ་ང་ཉེ་ཞ་རོགས་ཞུ་མ་ཐུབ་ན། དེ་སོང་པ་སང་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་དེ་ན་ཞུ་བ་ཡིན། དེ་ནེ་ཀ་ཟུག་ཞིག་སྐལ་ལ་ཞིག་ང་ཏང་རྒྱ་ཤོག་བསམ་པའི་ནང་བཞུགས་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནང་ཀ་ཟུག་འགོ་པ་ཞིག་ཡིན་ནང་ཀ་ང་ཏང་སྟོད་བྱང་ཐང་ན་བཏང་སྟེ་ཀ་ཚུགས་པ་ང་ཏང་བོད་མི་བཞུགས་ས་མཛད་མཛད་ནང་། ངེ་ཅེ་ཀ་ཟུག་སྐལ་ལ་ཞིག་ཡོད་ནང་ངའི་ནམ་བར་བོར་ཏེ་ཆེན་ཏེ་ཀ་ང་ངེ་ཅེ་ཞུ་ཤོག་གུན་ཝཊས་ཨེབ་བརྒྱུད་དེ་ཀ་ལ་མཛད་ནང་འགྲིག་ངས་བརྩོན་འགྲུས་བཅོས་ཏེ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ཡུ་ཊི་ཨེཌ་མི་ནིས་ཊྲེ་ཤན་ནང་ཧིལ་ཀའུན་སིལ་ནང་ཚང་མ་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་ངེད་ཅག་སྐལ་ལས་གུན་ཏེ་ནེ་སེལ་ཐབས་ཅོ་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ཨིན་ཞུས་ཏེ་ངེད་ཅག་ངའི་བློ་ཁེལ་ཕུལ་ཨིན། ཏེ་ན་ཐོག་ས་ང་ཏང་ཡང་རྒྱ་ཆེ་ཟ་ནེ་ཀ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་Ministry of Culture བརྒྱུད་དེ་ང་ཏང་བོད་མི་གུན་ལ་ཡང་ང་ཏང་རོགས་རམ་མང་པོ་ཐོབ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ན་ཐོག་ས་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་Monastery གུན་ནི་ནང་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་མང་པོ་ཐོབ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། ཡོན་ཏན་ནི་འཆར་གཞི་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ཚང་མའི་ནང་ཀ་ཟུག་ང་ཏང་བོད་མི་གུན་ལ་ཏེ་ནེ་སྐལ་ལས་སྟོན་ས་རིག་བྱུང་ངད་ནང་ཏེ་ཚང་མ་ངེད་ཅག་ཏེ་ནེ་ཞུ་ཤོག་ཅིག་ག་བྲིས་ཏེ་ང་WhatsApp ཅོས་ཏེ་ཀ་ལ་མཛད་ནང་རིག། ཏེ་ཚང་མའི་ནང་ང་ཏང་ཀ་Ministry ཚུགས་པ་ལ་ང་ཏང་ཧོམ་ཚུགས་པ་ལ་ཞུ་དགོས་ནང་ཏེ་ནང་ནང་ངེད་ཀ་ད་ངེད་ཅག་རོགས་ལུས་ཨིན་ཟེར་ཏེ་ངེད་ཅག་བློ་ཁེལ་ཕུལ་ལ་ཏེ། བ་ཀི་ང་ཏང་Government of India schemes མ་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་བོད་མི་གུན་ལ་ཐོབ་ཐུབ་པ་འགྲོ་མང་པོ་ཞིག་ཐོབ་ཐུབ་པ་མེད་འགྲོ། ཨིན་ནང་ང་ཏང་བརྩོན་འགྲུས་པོ་ཏེ་ན་བ་ཅོ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཀ་ཟུག་ང་ཏང་སྐིམ་ཞིག་ཡོད་ནང་ཕེན་སྤེར་ན་ང་ཏང་སྐོ་ལར་ཤིབ་སྐིམ་མ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་པེན་ཤིན་སྐིམ་ང་ཏང་རྒན་རྒོན་ནང་ཏེ་ནེ་གཟུགས་གཞི་ཐོག་ན་སྐལ་ལས་ཅན་ཡོད་འགྲོ། ཡང་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་མག་པ་གྲོངས་ཁན་ནི་ཡ་ཅེ་ནོ་མོ་ཡོད་འགྲོ། ཏེ་ཚང་མ་ང་ཏང་པེན་ཤིན་ཐོབ་ཅེས་སི་ཚིར་ཀ་རིག་ཡོང་འདུག། ཏེ་མན་པ་ང་ཏང་skill development གུན་ནི་ནང་ང་ཏང་བོད་མི་གུན་ནང་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ཊྲེ་ནིང་གུན་ནི་ནང་ཐུས་ཐུབ་ཅེས་སི་ནོག། skill development training མ་མང་པོ་ཡོང་འདུག་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་སོང་པ་ཏེ་ཙོགས་གུན་དང་ང་ཞེ་ཡུ་ཊི་ཨེཌ་མི་ནིས་ཊྲེ་ཤན་ནང་ང་ཏང་ཌིས་ཊྲིཀ་ཨེཌ་མི་ནིས་ཊྲེ་ཤན་གུན་ཉམ་པོ་མི་ཊིང་ཅོས་ཏེ་ཏེ་གུན་ནི་ནང་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ནང་ནམ་ནམ་ཀ་ཟུག་ང་ཏང་skill development ནི་ང་ཏང་training session རིག་ཆ་ན་ཏེ་གུན་ནི་ནང་ང་ཏང་བོད་མི་ཕྱོགས་ནང་ངེ་ཞེ་ཏེ་ཟུག་representation སལ་ན་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ནང་ང་ཏང་མི་མ་བན་ཅིག་ང་ཏང་སློབ་ཕྲུག་ཨིན་འགྲོ། ཡང་ང་ཏང་ཚེ་ཕི་དི་ལས་ན་མ་ཐོབ་ཀ་ནེ་ཕྲུ་གུ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་འགྲོ། ཡང་ང་ཏང་ན་ཆུང་ཁྲོག་ཐོང་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ནང་ཏེ་གུན་ལ་ལས་ནེ་སྐབས་སེ་ཕི་ཡ་ང་ཏང་ཏེ་གུན་ནི་ནང་ཐུས་ཐུབ་ཅུག་ཅེས་སི་ཚིར་ཀ་གུན་ནང་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ཨིན་ཞུས་ཏེ་ངེ་ཅག་བློ་ཁེལ་ཕུལ་ཨིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་བ་ཀི་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ཙོགས་སི་སྐིམ་གུན་ང་ཏན་ཏན་ཅིག་རྒྱུས་མེད། ཏེ་ནེ་ཊི་བེ་ཊན་གུན་ལ་ང་ཏང་གོ་ཝར་མེན་ཊི་ནི་འཆར་གཞི་གུན་ངེ་ཅག་ཚུགས་པ་ཐོབ་ཌའི་རེཀྚ་ཐུབ་པ་ད་ཡ་ཐུབ་པ་མེད་ཟེར་ཏེ་མ་ག་ལ་དྭགས་སི་ནང་ང་ཏང་ཚིར་ཀ་གུན་འགྲུལ་ལ་ནང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡུ་ཊི་ཨེཌ་མི་ནིས་ཊྲེ་ཤན་ནང་ང་ཏང་ཀའུན་སིལ་གུན་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་ཏེ་འཆར་གཞི་གུན་ནི་ནང་ངེ་ཅག་གུན་ནང་ཉམ་པོ་ནན་ཅུག་ཅེས་སི་ཨེ་ཟུག་གུན་ང་ཏང་ཅོ་ཅེས་སི་ནོག། བ་ཀི་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ཕྲ་སི་ཊྲག་ཅར་ཌི་ཝེ་ལོབ་མེན་ཊི་ནང་ངེ་ཅག་ཀ་ཟུག་ཞིག་རྒྱབ་པ་ལུས་ཏེ་ཡོད་འགྲོ། ང་ཏང་བྱང་ཐང་ན་ཏང་སེ་ཀ་ཚང་མའི་ནང་ང་ཏང་ཀོ་མུ་ནི་ཊི་ཧོལ་ཅོ་ཅེས་ཡང་ང་ཏང་ལའི་བྲེ་རི་མཛད་ཅེས་སི་ཙོགས་གུན་ཡོད་ན་ཏེ་བོ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་རོགས་ཞུ་ཉན་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། ཚིར་ཀ་ནང་བཞིན་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཇ་ག་ཞིག་ཡོང་དགོས་ས་ནོག། ཏེ་བོ་ང་ཏང་ཡུ་ཊི་ཨེཌ་མི་ནིས་ཊྲེ་ཤན་ནི་ཀ་ནེ་སེང་ཤན་ཁྱོངས་ཏེ་ཁོང་ནི་ཨེ་པྲུབ་ཅོས་ཏེ་ཏང་ནང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཕན་སི་པོ་ང་ཏང་བརྒྱ་ཆ་100་ཐམ་པ་ང་ཏང་སེན་ཊར་ནང་ང་ཏང་ཀོ་མི་ཤན་བརྒྱུད་དེ་ང་ཏང་མའི་ནོ་རི་ཊི་མི་ནིས་ཊར་བརྒྱུད་དེ་ང་ཏང་ཕུད་ཉན་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་འཆར་གཞི་ཚང་མའི་ཕན་ཐོགས་པོ་ང་ཏང་མང་སང་མང་ང་བོད་མི་གུན་ལ་ཐོབ་ཅུག་ཅེས་སི་ང་ཏང་བརྩོན་འགྲུས་ལུས་ཨིན་ཞུས་ཏེ་ངེ་ཅག་བློ་ཁེལ་ཕུལ་ཅེས་རག་ཡ་ལེ། བ་ཀི་མ་མང་པོ་ཞིག་ཞུ་ཅེས་མི་རག། ད་ལན་ཏེ་ནེ་ཡོང་ཅེས་ཤ་ནེ་དུས་གུན་ནི་ནང་ནམ་ནམ་ལ་དྭགས་ལ་སླེབས་ཟ་ན་ངེ་ཅག་གུན་ནི་ཀ་ཟུག་སྐལ་ལ་ཞིག་ཡོད་ནང་ཏེ་ངེ་མདུན་ལ་བོར་ར་མཛད་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཧིལ་ཀའུན་སིལ་ནང་ཡུ་ཊི་ནང་ཚང་མ་ཐུགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བོད་མི་གུན་ནི་སྐལ་ལ་གུན་སེལ་ཐབས་ཅོ་ཨིན། ཡང་ང་ཏང་ཀ་རུ་ཅི་ཅོ་གོ་ཤེས་ཡོད་ནང་ངེ་ཅག་ཏེ་མན་པ་ལ་དྭགས་ཅིག་པོ་མན་པ་ངེ་ཅག་ཟ་ཟོ་ཨ་ཤོད་ཟ་ནང་ཡང་ང་ཏང་ཨེཌ་མི་ནིས་ཊྲེ་ཤན་ནང་ཨི་ཟུག་གུན་ནི་ནང་ངེ་ཅག་སྐལ་ལ་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག། ངེ་ཅག་ང་ཏང་བིས་ནིས་ཅོ་ལ་ང་ཏང་ཨི་ནི་ལྡི་ལི་ནང་ཏེ་ཚང་མའི་ནང་ཤོད་ད་ནོག། ཏེ་གུན་ནི་ཀ་ང་ཏང་གོ་གནོན་མ་མང་པོ་རེ་ཡང་ཆ་ནོག། ཏེ་གུན་ཟ་ནང་ངེ་ཅག་ཨི་ཟུག་ཅོ་ན་ཀ་ཏོ་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ནེ་ཕོན་ཏངས་ཏེ་ངེ་ཅག་སྐལ་ལ་མང་ཉུང་གུན་ནང་སེལ་ཐབས་ཅོ་ཅེས་སི་ནང་རོགས་ལེབ་ཅེས་སི་ནོག་སམ་རག། ཏེ་སོང་པ་ངེ་ཅག་ཀ་ཟུག་ཞིག་སྐལ་ལ་ཞིག་ཡོད་ནང་ཏེ་ནེ་བདེན་པ་རང་ང་སོ་དེ་ཅན་ཚོར་ཤེས་རག། ངེ་ཅག་ཞབས་ཕྱི་ཞུ་ཅེས་སི་ང་སྐབས་མང་ཉུང་ཐོབ་ན་ང་རང་སོ་དེ་ཅན་ཚོར་ཤེས་རག། ཏེ་ཕི་ཡ་ང་ཨི་ཀ་ང་ཏང་CRO་སྐུ་མདུན་ནི་ལག་ངའི་ཀར་ཌ་བོར་ཏེ་ཆེན་ནམ་བར་བོར་ཏེ་ཆེན། ངེ་ཅག་ནམ་ཏེ་ནེ་ཟ་རུ་རད་ཆ་ནང་ནམ་ངེ་ཅག་ཏེ་ནེ་ཧོ་ཟོམ་ཆ་ནང་ཕོན་སལ་ནང་བིག། ཏེ་ནེ་ཝཊས་ཨེབ་ཛད་དེ་ཏེ་ཀ་ངེ་ཅག་ཞུ་ཤོག་ཕུལ་ནང་བིག། ཏེ་ནེ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཉན་ནང་ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་ཅིག་པོ་མན་པ་ཡང་རྒྱ་གར་རི་ཡང་ཡུལ་གུན་ནི་ནང་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ནེ་ང་ཏང་ཕོན་ཅིག་ཏང་ན་ཏེ་ནེ་རོགས་སི་ནེ་ཕན་ཐོགས་ལེབ་བ་ནོག། པུ་ལིས་སི་ཚོད་ཆ་ཅིག་ཏང་འགྲོ་ངེ་ཅག་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ཅི་ཞིག་ཆ་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རོགས་ཞུ་ཨིན་ཞུས་ཏེ་ངེ་ཅག་བློ་ཁེལ་ཕུལ་ཅེས་རག། མ་མང་པོ་ཞིག་མི་ཞུ་ལེ། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ངེ་ཅག་ཚང་མ་ཨི་ཀ་ཐུགས་ཏེ། ཏེ་ནེ་ཙོགས་སེ་རྩི་བ་དང་ཅེས་ནང་སྐབས་ཉེ་ཞ་ཉམ་པོ་ཞལ་ཁ་ཏོ་ཅེས་སེ་སྐབས་སལ་ཅེས་སེ་ཕིའ་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། རྒྱུན་ལས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཤྲི་མ་ཏི་རིན་ཆེན་ལྷ་མོ་ལགས་ལ་ཡང་བསྐྱར་ཇུ་ལེ་ཞུ་ཅེས་དང་། ད་དུས་མ་མང་པོའི་རིང་ནེ་ད་ཚར་ཟེར་ཟེར་ཚག་པ་དུས་རིན་ཆེན་དུས་ཁག་ཅན་ལོ། ང་ད་ཚང་མ་ཊི་བེ་ཊན་སོ་ནམ་སེ་ཊལ་མེནཊ་ནེ་མི་ཡ་གི་རི་ཝེན་སེས་ཨེགས་པྲེས་ཞུ་ཅེས་ལ་ཐམས་ཅད་ཚོགས་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེས། ཏེ་མཉམ་པོ་ལ་ད་ཐེང་ཀིའུ་སྤིཆ་ད་ཏིང་ནེ་ཡོད་པ་ལ་ང་རེ་ཡི་དག་ས་ཨོ་ཕིས་བེ་རར་དག་ས་རེ་སི་པོན་སི་བལ་པར་སོན་ལ་སོང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག། ཨ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏེ་ཨེ་ལོ་སར་ནེ་DC་སར་ནེ་ཀོན་ཊེཀ་ཨོ་ཕིས་ལ་ཅོས་ཏེ་ནོ། ཏེ་ཕིའ་ད་ཏེ་ཨོར་ག་ནའིཛ་ལེ་ཅོ་ཅན་ཅོན་ཅིག་ཏུ་སོང་སྟེ་ནོ། ཏེ་བ་དུས་ཏང་སྟེ་ནོ། ང་ད་ཏེ་སྐབས་ལ་ཡོད་དོ་ངེ་ཏེ་ཞུ་ཅེས་ཤིག་དག་ས་ད་རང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 ་གི་རི་ཝེན་སེས་ཨེགས་པྲེས་ཅོས་ཏེ་ནོ། ཏེས་ང་ཏང་ལགས་ཏེ་ར་ང་རང་ཏེ་མོ་མེད། ཨ་ནེ་རྒྱ་ལ་ཅིག་ཤེས་མ་ཤེས་ལ་ཡང་ཅིག་རིང་ཐུང་རེ་སོང་སྟེ་ན་དགོངས་པ་སལ་ཞུ་ཅེས་ནེ་ང་རང་ཨིན་སུ་ཡི་ཞུས་ཏེ་ན། ཏེ་ནེ་ཡང་ང་ཏང་ཨིན་ན་སི་ཀ་ན་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། ཡང་བན་ཅིག་མ་ནེ་མ་སི་ཀ་ན་ཡང་ལེང་གུ་ཨེཇ་པོ་ཡང་མེད་ཙེག་ཙེག་ཡང་ཨ་ཀི་ཏི་ཅོ་སོང་དུས་ན་དགོངས་པ་སལ་ཞུ་ཅེས་ཨིན། དོན་དག་པོ་ཏེ་ན་ཇི་ནོ་ནི་རང་རང་ཡི་ཅི་ཀ་རེ་ཀ་ནེ་ཁ་ཕུར་ནམས་སེ་ཡོད། ཀ་ནེ་ཀ་ནེ་བཞུགས་སེ་ཡོད། འོ་ཏེ་ཕིའ་དོན་དག་པོ་པབ་ལིག་གི་དོན་དག་དང་གི་རིན་ཚེ་ཨིན་ནོག། ཡང་ཟེར་ཟོ་བོ་དང་མོལ་ཟོ་བོ་ཨི་ཟོ་བ་ཙེག་ཅིག་མུལ་ཤུགས་ཚོང་དེ་ན་དགོངས་པ་སལ་ཏེ་འོ་ཅིག་ཞུ་ཅེས་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཁ་སོ་དག་ས་རང་ལ་ཨིན་ན་སྐོར་ཏེ་ནེ་ཚང་མེ་ཀ་ཀ་ལ་རང་ལ་བཞུགས་སེ་ཡོད། ཀ་ཀ་ཌི་པར་མེན་ཊ་ཆ་ཨི་ཟོ་བ་སིང་གལ་སིང་གལ་པོ་ཀེཊ་ཟེར་ན་སྡེ་ཚན་སྡེ་ཚན་ནེ་ཞུས་སེ་ནོ། སྤྱི་ཡོངས་ནེ་བོད་པ་ཡོངས་ནེ་ད་ལགས་ཞུ་ཏི་ནང་ཡོད་ཁྱོད་ནེ་ངའི་ཞུ་བ་ཞུ་ཅེས་པོ་ཏེ་ན་ད་དག་ས་ཞུ་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཆོག་ཞུ་ཡོད། ཏེ་བོ་ཡང་ཐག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 ་ཟེར་ཏེ་རྡོག་ཐོག་ཅིག་ནང་ཁོ་ལ་ད་ན་ཨིན་ན་ང་ཉེ་རང་དུ་རྒྱུ་ཟེར་ལོ། The Tibetan Rehabilitation Policy 2014, the Government of India Ministry of Home Affairs. ཨིན་ན་ཁོ་ལ་ཉེ་རང་ངི་ད་དག་ས་ཨིན་ན་ཨེ་ཇེན་ཌ་ཡོད་པའི་social, economic, religious, ཨ་ནི་ཏེ་ཚང་མེ་ཕིའ་ཨིན་ན་ཁོ་ལ་ད་བོད་པ་ཞིག་ལ་གང་ཅིག་པྲོ་ཝི་ཤན་སལ་ཉན་ཟེར་མཁན་པོ་2014་ཨིན་ན་ཁོ་ལ་ཉེ་རང་ལ་ཐུག་རྒྱུ་ཨིན་ནོག། ཏེ་བོ་ང་ཏེ་ཧ་ཅི་ལོ་ང་ཏེ་སེན་ཊྲལ་གོ་ཝར་མེན་ཊ་ནེ་ཛོས་ཏེ་ད་ང་ཏེ་UT་གོ་ཝར་མེན་ཊ་གོ་ཝར་ནར་སྐུ་མདུན་ཏེ་ཙོགས་སེ་ང་ཏེ་MP་སྐུ་མདུན་MP་སར་སྐུ་མདུན་ཨ་ནི་CS་སར་སྐུ་མདུན་ཚང་མ་ལ་ཨེ་ཏེ་ནེ་མོ་ལ་ཊབ་སི་ཊོས་མང་པོ་སོང་། ཏེ་ཙོགས་སེ་ཨི་ཟོ་བ་བབ་ཀབ་སྟངས་ཏེ་རེ་ག་རེ་ག་ནེ་ཞུགས་ཏེ་ཡོད། ཏེ་བོ་ལ་ཞུགས་སལ་ཅེས་ལ་ནེ་བོ་བོ་སྐུལ་ཞུ་ཞུ་བ་ཞུ། འོ་ཏེ་ན་ཏེ་ན་ཞུ་ཅེས་ཨིན། ཨ་ནི་ཏེ་ཀི་ཏབ་བོ་ཉེ་རང་ཡོད་དང་ཡོད་ད་ད་དེ་རིང་ང་ཏེ་རང་ཕུལ་ལེ་ན་ཏེ་དག་ས་རེ་ཕ་རེནས་ཤིག་ཆགས་རུག། ཏེ་ནེ་མེ་ཌམ་མོར་གན་ཛོགས་སེ་ལེ་ཤྲི་མ་ཏི་རིན་ཆེན་ལྷ་མོ་ལེ་མོ་ཤོག་ཇི་མོར་ཅེས་མོར་གན་ཛོགས་སེ་དག་ས་སུ་སུ་དག་ས་ཅི་བསམ་པ་ཅིག་ཨེ་ག་ན་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་ཏེ་ཚང་མ་བྲིས་ཏེ་ཏེ་མེ་ཌམ་མ་འདུག་སལ། འོ་ཏེ་ཚོ་གསུངས་འདུག། ཏེ་ནེ་ཨེ་ཌེ་རེས་ནང་ཚང་མ་ང་ཏེ་ཨོ་ཕིས་ལ་དག་ས་འབོར་ཅེས་ཨིན། འོ་ཏེ་ཚོ་ནོ་འདུག་ཞུ་ཉེ་རང་པོ་ལ་ཞུ་ཅེས་ཏེ་ན་ཨིན། ཏེ་ནེ་ང་ཏེ་བོ་ཀི་ཏབ་བོ་14་པོ་ལི་སི་བོ་ཉེ་རང་ཕུལ་ཆོག་པ་ཅིག་ཞུ་ཅེས་ཨིན། ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།